ᱳᱢ ᱥᱟᱱᱛᱤ, ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱢᱟᱪᱷᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱤᱱᱛᱤ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱜᱚᱫ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱵᱤᱱᱛᱤ ᱫᱚ ᱡᱤᱣᱤ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱥᱤᱨᱡᱚᱱᱤᱭᱟᱹ ᱡᱤᱣᱤ ᱟᱯᱟᱛᱟᱜ ᱵᱤᱱᱛᱤ ᱢᱩᱨᱟᱹᱞᱤ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱟ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱭ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ? 10-11-2022, ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱤᱱᱛᱤ ᱢᱩᱨᱟᱹᱞᱤ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱵᱮᱴᱟ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱤᱣᱤ ᱜᱮᱭᱟᱱ ᱫᱷᱮᱭᱟᱱ ᱡᱳᱜᱽᱜᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱮ ᱠᱚᱫᱚᱨᱟᱜ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱛᱟᱢ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱳᱜᱽᱜᱚ ᱛᱮᱜᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱥᱚᱨᱚᱜᱽ ᱵᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱳᱜᱽᱜᱚ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱨᱩᱠᱷᱤᱭᱟᱹ ᱟᱹᱱᱤᱡ ᱥᱤᱯᱟᱹᱦᱤ ᱠᱟᱱᱟᱢ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱵᱮᱴᱟ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱤᱣᱤ ᱜᱮᱭᱟᱱ ᱫᱷᱮᱭᱟᱱ ᱡᱳᱜᱽᱜᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱮ ᱠᱚᱫᱚᱨᱟᱜ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱛᱟᱢ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱳᱜᱽᱜᱚ ᱛᱮᱜᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱥᱚᱨᱚᱜᱽ ᱵᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱳᱜᱽᱜᱚ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱨᱩᱠᱷᱤᱭᱟᱹ ᱟᱹᱱᱤᱡ ᱥᱤᱯᱟᱹᱦᱤ ᱠᱟᱱᱟᱢ᱾ ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱵᱟᱵᱟᱦᱟᱜ, ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱵᱮᱴᱟ, ᱟᱯᱟᱛ ᱵᱟ ᱢᱟᱪᱮᱫ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱷᱩᱰᱟᱹᱨᱚᱜ ᱥᱮ ᱯᱷᱟᱨᱟᱠᱚᱜ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱨᱮ ᱟᱨ ᱛᱤᱥ? ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱛᱮᱞᱟᱨᱮ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱜᱮ ᱟᱯᱟᱛ ᱥᱮ ᱢᱟᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱦᱤᱲᱤᱧᱮᱭᱟ, ᱢᱩᱨᱟᱹᱞᱤ ᱵᱤᱱᱛᱤ ᱵᱟᱠᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ, ᱵᱟᱠᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣᱟ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱵᱟᱠᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ, ᱩᱱᱜᱮ ᱟᱯᱟᱛ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱪᱷᱟᱰᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱠᱚ ᱚᱲᱮᱡᱟ᱾ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱢᱮᱱᱟ, ᱵᱮᱴᱟ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱟᱞᱚᱢ ᱪᱷᱟᱰᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱟᱞᱚᱢ ᱪᱷᱟᱰᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮᱭᱟᱱ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱸᱴ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮᱭᱟᱱ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱸᱴ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱛᱮᱞᱟᱨᱮ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮᱭᱟᱱ ᱯᱚᱨᱚᱢᱯᱚᱨᱟ ᱵᱟᱝ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮᱭᱟᱱ ᱯᱚᱨᱚᱢᱯᱚᱨᱟ ᱵᱟᱝ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮᱭᱟᱱ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮᱭᱟᱱ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱣᱟ ᱜᱮᱭᱟᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱨᱮ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱠᱚ ᱟᱴᱠᱟᱨᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱣᱟ ᱜᱮᱭᱟᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱠᱚ ᱟᱴᱠᱟᱨᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱤᱴᱷᱟᱹ ᱢᱤᱴᱷᱟᱹ ᱟᱫ ᱞᱮᱱ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱜᱤᱫᱟᱹᱨ ᱠᱚᱴᱷᱮᱱ ᱵᱟᱵᱟ ᱫᱟᱫᱟ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱟᱨ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱡᱤᱣᱤ ᱟᱯᱟᱛ ᱨᱮᱱ ᱡᱤᱣᱤ ᱜᱤᱫᱟᱹᱨ ᱠᱚᱴᱷᱮᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱷᱩᱢ ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱛᱷᱩᱢ ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱛᱷᱩᱢ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱯᱩᱭᱞᱩ, ᱢᱟᱭᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱹᱨᱰᱩ ᱛᱮ ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱟᱞᱚᱢ ᱜᱷᱟᱸᱡᱟ ᱜᱷᱟᱹᱣᱨᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱭᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱹᱨᱰᱩ ᱛᱮ ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱟᱞᱚᱢ ᱜᱷᱟᱸᱡᱟ ᱜᱷᱟᱹᱣᱨᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱩᱥᱤ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱮ᱾ ᱢᱟᱭᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱹᱨᱰᱩ ᱛᱮ ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱟᱞᱚᱢ ᱜᱷᱟᱸᱡᱟ ᱜᱷᱟᱹᱣᱨᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱩᱥᱤ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱮ᱾ ᱫᱚᱥᱟᱨᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱤᱱ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱤᱥᱟᱹ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱮᱲᱮ ᱫᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱜᱮ ᱧᱟᱢᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱸᱥ ᱟᱞᱚᱢ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱤᱱ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱤᱥᱟᱹ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱮᱲᱮ ᱫᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱜᱮ ᱧᱟᱢᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱸᱥ ᱟᱞᱚᱢ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ᱾ ᱥᱤᱨᱡᱚᱱᱤᱭᱟᱹᱦᱟᱜ ᱛᱷᱩᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱜᱤᱫᱟᱹᱨ ᱠᱚ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ᱾ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱩᱨᱟᱹᱞᱤ ᱵᱤᱱᱛᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱹᱨᱤᱛᱮ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱚ ᱢᱮᱴᱟᱣ ᱟᱹᱱᱤᱡ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱜ ᱢᱮ᱾ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱩᱨᱟᱹᱞᱤ ᱵᱤᱱᱛᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱹᱨᱤᱛᱮ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱚ ᱢᱮᱴᱟᱣ ᱟᱹᱱᱤᱡ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱜ ᱢᱮ᱾ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱩᱨᱟᱹᱞᱤ ᱢᱚᱱᱮ ᱵᱟᱹᱭ ᱫᱚᱦᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ ᱥᱮ ᱥᱟᱫᱷᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱩᱨᱟᱹᱞᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮ ᱜᱩᱨᱞᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱮ, ᱛᱚ ᱢᱚᱱᱮ ᱵᱟᱹᱭᱚᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱟᱜ ᱠᱚ ᱢᱮᱴᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱚᱱᱮ ᱫᱚ ᱢᱚᱱᱥᱟ ᱵᱟᱪᱟ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱥᱮᱵᱟ ᱨᱮ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱵᱤᱡᱤ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱭ ᱢᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱛᱮ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱱᱟᱝ ᱜᱮ ᱯᱷᱟᱭᱱᱮᱞ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱨᱮ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹᱢ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱟᱜ ᱩᱱᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱨᱮ ᱯᱟᱹᱨᱠᱟᱹᱣ ᱦᱮᱡ ᱟᱢᱟ, ᱛᱚ ᱚᱠᱛᱚ ᱨᱮ ᱮᱲᱮ ᱴᱷᱟᱹᱢᱵᱩᱢ ᱦᱟᱹᱢᱵᱩᱲᱟ᱾ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱩᱨᱟᱹᱞᱤ ᱢᱚᱱᱮ ᱵᱟᱹᱭ ᱫᱚᱦᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱫᱷᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟᱭ᱾ ᱢᱩᱨᱟᱹᱞᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮ ᱜᱩᱨᱞᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱮ, ᱛᱚ ᱢᱚᱱᱮ ᱵᱟᱹᱭᱚᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱟᱜ ᱠᱚ ᱢᱮᱴᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱚᱱᱮ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱥᱟ ᱵᱟᱪᱟ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱥᱮᱵᱟ ᱨᱮ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱵᱟᱹᱭ ᱠᱟᱭ ᱢᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱛᱮ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱩᱱᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱱᱟᱝ ᱜᱮ ᱯᱷᱟᱭᱱᱮᱞ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱨᱮ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹᱢ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱟᱜ ᱩᱱᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱟᱹᱨᱠᱟᱹᱣ ᱦᱮᱡ ᱟᱢᱟ, ᱛᱚ ᱚᱠᱛᱚ ᱨᱮ ᱮᱲᱮ ᱴᱷᱟᱹᱢᱵᱩᱢ ᱦᱟᱹᱢᱵᱩᱲᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱦᱤᱛᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱯᱞᱮᱱ ᱠᱚᱛᱟᱢ ᱯᱨᱮᱠᱴᱤᱠᱮᱞ ᱨᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱥᱤᱥᱩ ᱵᱟᱞᱚᱠ ᱟᱨ ᱢᱟᱹᱞᱤᱠᱟᱜ ᱵᱮᱞᱮᱱᱥ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱢᱮ᱾ ᱯᱞᱮᱱ ᱠᱚᱛᱟᱢ ᱯᱨᱮᱠᱴᱤᱠᱮᱞ ᱨᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱥᱤᱥᱩ ᱵᱟᱞᱚᱠ ᱟᱨ ᱢᱟᱹᱞᱤᱠᱟᱜ ᱵᱮᱞᱮᱱᱥ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱢᱮ᱾ ᱳᱢ ᱥᱟᱱᱛᱤ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱤᱱᱛᱤ ᱢᱩᱨᱟᱹᱞᱤ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱚᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱛᱮ᱾ ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱳᱢ ᱥᱟᱱᱛᱤ᱾